کٲشرٮ۪ن لُکہٕ کتھن ہٕنٛدِس سلسلس منٛز چھےٚ یہِ از بیاکھ کتھ۔ یتھ لُکہٕ کتھِ چھُ ناو یمنہٕ کِس بادشاہ سُنٛد راز۔ دپان یہِ اوس یمنس اندر اکھ بادشاہ۔ تس اوس اکھ نوکر، سٮ۪ٹھاہ قریٖبی اوسُس، پنُن سٲتھی اوسُس۔ أمِس نوکرس ٲس صرف بادشاہ سٕنٛدِ خٲطرٕ بستر شیرناونٕچ کٲم۔ نوکر اوس پنٕنۍ کٲم مۄکلاوان تہٕ نیران۔ یُتھُے یہِ بادشاہ سٕنٛدِ شۄنٛگن کُٹھِ منٛزٕ نیران اوس تہٕ بادشاہ تہِ اوس تس پتے نیران تہٕ اژان بیٚکِس کُٹھِس منٛز۔ واریاہ وقتا گوٚو یِتھے پٲٹھۍ گُزران تہٕ أمِس نوکرس گنیو بادشاہ سُنٛد شک زِ یہِ کیٛاہ چھُ اتہِ کران آسان۔ اکہِ دۄہ وُچھُن دروازٕ ترٛیو کِنۍ ژوٗرِ ژوٗرِ بادشاہ اتھ کُٹھِس منٛز ژھیٚنۍمٕتۍ پلو لٲگِتھ ودان۔ دوٚیمہِ دۄہ تہِ وُچھُن یِتھے پٲٹھۍ۔ تہٕ یِتھے پٲٹھۍ وُچھُن واریاہن دۄہن یہِ بادشاہ یی کران۔ نوکرن دوٚپ، "چھُنہ صلاح بہٕ پرٛژھٕ بادشاہس، یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھےٚ؟" سُہ ییٚلہِ آو، یہِ نوکر گوٚو بادشاہس برونٛہہ کُن حٲضِر تہٕ پرٛژھنس، "بادشاہم، مےٚ ٲس اکھ کتھ پرٛژھٕنۍ۔" بادشاہن دیُتُس جواب، "ون کیٛاہ چھُے ونُن؟" نوکرن کوٚر عرض، "بہٕ ونہٕ ہا، مگر گۄڈٕ کٔرِو وعدٕ زِ مےٚ گژھِ امان دِنہٕ یُن۔" تِمن دۄہن اوس بادشاہس اگر شرارت کھسہِ ہا، سُہ اوس گردن تُلان۔ دوٚپنس، "امان دِیِو مےٚ۔" بادشاہن سوٗنٛچ، یہِ معموٗلی نوکر کیٛاہ ہیٚکہِ پرٛژھِتھ؟ تٔمۍ دیُتُس وعدٕ امان دِنُک، زُو بچاونُک۔ نوکرن پرٛژھُس، "بہٕ ییٚلہِ تُہنٛدِ بستر شیراوان چھُس، پتہٕ چھِو تُہۍ نیران، مگر تُہۍ چھِو ییٚمہِ کُٹھِ منٛز نیٖرِتھ بیٚیِس کُٹھِس منٛز اژان، تتہِ چھِو ژھیٚنۍمٕتۍ پلو لاگان تہٕ پتہٕ چھِو ودان آسان، یہِ کیٛاہ دٔلیٖل چھِ؟" یہِ بوٗزِتھ گوٚو بادشاہ حٲران تہٕ دوٚپنس، "اگر نہٕ مےٚ وعدٕ دیُتمُت آسہِ ہے، ژٕ یِہکھ قتل کرنہٕ۔ تہٕ وۄنۍ چھُ چون سوال، تتھ مُتعلق ونہٕ نہٕ بہٕ پانہٕ کینٛہہ تہِ۔ البتہٕ چھےٚ یہِ کتھ زِ اگرے پزی یژھان چھُکھ بوزُن، ژٕ گژھ ییٚمہِ مُلکہٕ نٮ۪بر أکِس علاقس منٛز فلٲنۍ دۄہس پٮ۪ٹھ تہٕ فلٲنۍ خالہٕ خط چھےٚ زنانہٕ، تٔمِس زیٚوِ نیٚچُو، ژٕ پرٛژھ تٔمۍ سٕے۔ یُتھُے سُہ زیٚوِ، تیُتھُے ؤنۍزٮ۪س۔ یِنہٕ اتھ کانٛہہ تٲخیٖر کرکھ، نتہٕ ژٕ ہٮ۪ککھ نہٕ جوابٕے رٔٹِتھ۔" بادشاہن دیُت نوکرس کینٛہہ میٚژِ پیوٗنٛت تہٕ یہِ ؤنِتھ زِ ژےٚ دی یہِ موقعس پٮ۪ٹھ مدد۔ نوکرن بوٗز یہِ سٲلِم۔ تٲریٖخ تہٕ زنانہِ ہُنٛد خدٕ خال تھووُن یاد تہٕ بادشاہ سلام کٔرِتھ درٛاو۔ نوکر گوٚو یہِ بوٗزِتھ حٲران زِ بادشاہس کیٛاہ، ووٚن نہٕ پانہٕ، بہٕ سوٗزنس بیٚکِس نِش۔ خٲر، نوکر درٛاو بیٚکہِ دۄہ سُلی، گُر تُلُن، کھسُن تہٕ چھُ پکان۔ کینٛہہ دۄہ گٔژھِتھ ووت سُہ تتھ علاقس منٛز، ییٚتہِ تس نیب دِنہٕ آمُت اوس۔ علاقس منٛز وٲتِتھ روٗد سُہ شانٛکنہِ زِ کتہِ زیٚوِ لڑکہٕ۔ بیٚیہِ کینٛہہ دۄہ گُزٲرِتھ بوٗز تٔمۍ زِ أکِس زنانہِ کوٚرُن خلٲصی ہُنٛد دود۔ نوکر ووت اتھ گرس منٛز تہٕ ژاو سیوٚدُے اندر۔ گرِکۍ بٲژ ٲسۍ پریشان اتھ عذردٲری پٮ۪ٹھ۔ أمۍ نوکرن، یُس درویش لٲگِتھ اور ژامُت اوس، پرُژھ زِ پریشٲنی ہُنٛد کیٛاہ وجہ چھُ؟ یِمو ووٚنُس، "ییٚمہِ کتھِ چھِ یہِ کتھ۔" درویشن دیُت یِمن چندٕ منٛزٕ میٚژِ دانہٕ تہٕ دوٚپنکھ، "یہِ أمِس زنانہِ کھیوٚن دیُن تہٕ اللہ تعالیٰ کرِ أمِس جلدی امہِ نِش آزاد۔" یہِ درویش چھُ أتی بِہِتھ، یوٚتام زنان آزاد گٔیہِ۔ تس زاو بچہِ۔ تس یُتھُے نیٚچُو زاو، تِم آیہِ درویشس مُبارک دِنہِ تہٕ لۄلہٕ متہٕ لاے کرنہِ۔ تِمن باسیو نہ، یہِ چھُ درویش، أمۍ سٕنٛدِ یور یِنہٕ سۭتۍ زاو بچہِ۔ درویشس اوس ذہنس منٛز یِوان، "بہٕ ونہٕ یِمن زِ یہِ لڑکہٕ أنِوُن چھلنہٕ چھۄکنہٕ برونٛہٕے مےٚ نِش۔" تس آیہِ یہِ وننس شرم زِ بہٕ کیٛاہ ونہٕ یِمن، چھلنے چھۄکنے أنِوُن بچہِ مےٚ برونٛہہ کُن۔ سوٗنٛچُن، گٔژھن رژھ کھنٛڈ تہٕ پتہٕ انناوُن۔ کینٛہہ وقت گُزریو، ییٖتِس کالس لڑکس سرٛان کرنہٕ آو تہٕ درویشن ووٚن یِمن، "یہِ لڑکہٕ أنِوُن مےٚ نِش۔" درویش سُنٛد ونُن تہٕ گرِکٮ۪ن ہُنٛد نہ مانُن اوس نہٕ سوالٕے۔ تِمو زٲنۍ یہِ سعادت، تِمو اوٚن تہٕ درویشن روٚٹ کھۄنہِ منٛز۔ امہِ پتہٕ ووٚنُن یِمن گرٕ والٮ۪ن، "تُہۍ نیٖرِو نٮ۪بر تامتھ۔" تِم درٛایہِ کُٹھِ منٛز نٮ۪بر تہٕ اتہِ روٗدۍ یِمے زٕ۔ درویشن پرُژھ لڑکس زِ، "فلٲنۍ بادشاہ کیٛاہ چھُ جنٛد لٲگِتھ ودان آسان؟" دپان أمِس بچس آیہِ زبان تہٕ ووٚننس، "تنہٕ کتہِ اوسُکھ؟ ژےٚ اوسُے مےٚ چھلنہٕ چھۄکنہٕ برونٛہٕے مےٚ ونُن۔ وۄنۍ ہٮ۪کے نہٕ بہٕ ؤنِتھ، تِکیازِ یہِ اوس تٔتھۍ وقتس صفت۔" نوکرن ونیو یا أمۍ درویشن کوٚر أمِس بچس زارٕ پارٕ، مگر بچن کوٚرُس قطعن جواب۔ ییٚلہِ زارٕ پارٕ کرنہٕ پتہٕ تہِ تٔمۍ ووٚنُس نہٕ، تٔمۍ ووٚنُس، "وۄنۍ وَن تہٕ بہٕ کَتہِ کَرٕ یہِ جواب حٲصِل؟" بَچَن دیُتنَس جواب، "وۄنۍ چھے ژےٚ اَکھ وَتھ، ژٕ گژھ فلٲنۍ علاقَس منٛز، تَتہِ چھُ اَکھ شخص یُس اَکھ کارٕبار، غلط کارٕبار چلاوان چھُ۔ سُہ ییٚلہِ مَرِ، تَس کَڑَن لوٗکھ تِتھَے کٔنۍ پننٮ۪ن پلون منٛز کمرٕ منٛز تہٕ ترٛاونس أکِس مٲدانس منٛز۔ تِم ییٚلہِ نیرنس پتہٕ یی بیٛاکھ جماعت، تِم دِن تس سرٛان، کفن دفن کرنس، ولنس تہٕ دفناونس۔ یُتھُے تس قبرِ والُن ہٮ۪ن، تیُتھُے پرٛژھزٮ۪س، سُے ونہِ۔" بادشاہ سٕنٛدۍ نوکرن دوٚپ، "شامت پھٔرٕم، بادشاہس پرٛژھُم۔ خٲر، وۄنۍ روزٕ نہٕ توٚتام پتھ، یوٚتام نہٕ امیُک جواب تس پرٛژھِ۔" تٔمۍ تُل پنُن کھۄنہِ ہُنٛد یہِ شُر تہٕ کوٚرُن تِمن حوالہٕ۔ دوٚپنکھ، "مےٚ ٲس ییٚمِس سۭتۍ کینٛہہ کتھ کرٕنۍ۔" کینٛہہ کھٮ۪ن چٮ۪نہٕ کٔرِتھ کوٚرُن نیرنُک سکھر۔ گرٕ والیو کریوس واریاہ زارٕ پارٕ ییٚتہِ کینٛژس کالس روزنہٕ خٲطرٕ، مگر تٔمۍ مونُکھ نہٕ تہٕ درٛاو۔ گُر تُلُن سوارِ ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہٕ ووت تتھ علاقس منٛز، یُس تٔمِس نفرٕ سُنٛد اوس، ییٚتہِ سُہ گُزریومُت اوس۔ اتہِ روٗد واریاہن دۄہن یہِ ژھانٛڈان۔ ٲخٕر لوٚبُن اکہِ دۄہ، سُہ وُچھُن تہٕ وُچھُن یہِ چھُ مرنس تیار۔ کینٛہہ دۄہ گٔژھِتھ موٗد سُہ۔ نوکر اوس أتھۍ شانٛکان۔ أمۍ سُنٛد یُس یہِ کارٕبار، گنٛدٕ کارٕبار چلاون وول اوس، یُتھُے یہِ موٗد، تیُتھُے گٔے علاقٕکۍ لوٗکھ جمع تہٕ کوٚرُکھ فٲصلہٕ زِ یہِ گوٚو کھکھرِ کَڑُن تہٕ ترٛاوُن دوٗر أکِس مٲدانَس منٛز، یُتھ تَتہِ ہوٗنۍ کھٮ۪نَس۔ بادشاہ سٕنٛدۍ نوکرَن تھوٚو گُر أکِس گَرَس منٛز، ییٚتہِ یہِ مُسٲفِری ہِنٛدۍ دۄہ کَڑان اوس تہٕ پانہٕ درٛاو لوٗکہٕ ہجوٗمَس پَتہٕ پَتہٕ، یِم تَس نفرَس کَنہِ چلاوان ٲسۍ، کھکھٕر دِوان ٲسۍ، بدرد وَنان ٲسۍ۔ لوٗکو واتنوو سُہ شخص أکِس مٲدانَس منٛز تہٕ ترٛووُکھ تٔتی۔ یُتھُے تِم واپس درٛاے تہٕ نوکر، یُس ژھیٚپہِ روٗدمُت اوس، درٛاو وارٕ وارٕ تتھ لاشہِ۔ سُہ یُتھُے نزدیٖک ہیوٚتُن واتُن، تٔمۍ وُچھ اکھ ملکوٗتی جماعت، رٕژ جماعت، ملک ہِوۍ أمِس أنٛدۍ أنٛدۍ تہٕ تسٕنٛدِ کفنہٕ دفنٕچ کوٗشش کران۔ تِمو ییٚلہِ تس سرٛان دیُت تہٕ جنازٕ پٔرِتھ وولُکھ لحدِ منٛز، قبرِ منٛز۔ نوکرن ہیٚژ سکھر کرٕنۍ، یُتھ تِمن رُکاوِ ہے تہٕ پرٛژھِ ہے، مگر سُہ رُکیو بیٚیہِ۔ دوٚپُن، "یُتھُے یِم نیرن تہٕ بہٕ گژھٕ۔" تِمو مۄکلوو سُہ دفنٲوِتھ تہٕ گٔے غٲب۔ نوکر درٛاو رسہٕ رسہٕ تہٕ ووت اتھ قبرِ نِش۔ میٚژ پرٛٲٹنس تہٕ کٔڈٕن یہِ لاش أمۍ سٕنٛز نٮ۪بر۔ کفن تُلنس بُتھِ پٮ۪ٹھ تہٕ پرٛژھنس، "تس یمنہٕ کِس بادشاہس کیازِ ٲسۍ جنٛدٕ نٲلۍ آسان تہٕ بیٚیہِ کیازِ اوس ودان؟" مۄردس آیہِ زبان تہٕ دوٚپنس، "تنہٕ کتہِ اوسُکھ؟ ژےٚ اوسُے یہِ میانہِ لحدِ منٛز وسنہٕ برونٛہٕے پرٛژھُن۔" نوکرن دوٚپُس، "مےٚ گوٚو حیا۔" مگر مۄردن مونُس نہٕ ہرگز جواب دیُن۔ دوٚپنس، "بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا تیٚلی ؤنِتھ، وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ پَیی۔" نوکرن دوٚپُس، "تیٚلہِ وَن تہٕ مےٚ کَتہِ نَنہِ یہِ کَتھ؟" مۄردن ووٚننس، "ژٕ گژھ واپس بادشاہس نِش تہٕ وَنُس سٲلِم حال۔" نوکرن تھوٚو سُہ بیٚیہِ لحدِ منٛز میٚژِ تل تہٕ درٛاو واپس۔ گُرِس کھوٚت تہٕ درٛاو یمنہٕ کِس بادشاہ سُنٛد گرٕ۔ دٔیان چھُ، افسوس چھُس، مگر ییٚلہِ سُہ توٚت ووت، بادشاہ اوس تَمی ساتہٕ دفناونہٕ آمُت۔ کتھ روٗز کتھِ ہٕنٛزی جایہِ، سِر روٗز سِرچی جایہِ، نہ ننیو أمِس نوکرس تہٕ نہ ووٚن کٲنٛسہِ تٔمِس۔ سُہ روٗد تشنہٕ ہمیشہٕ خٲطرٕ۔ یِم چھِ کینٛہہ سِر چھِ آسان، یِمن نہٕ جواب آسان چھُ کٲنٛسہِ نِش، کُنہِ جایہِ نِش، قۄدرتس ورٲے۔